ladzina zalamu qaulan. Aga nafatolaini, napaselleini wawang maggabbawangnge, wawang maggabbawangnge, qaulan ghairal ladzi qila lahum. Werekkada qaulan ghairal ladzi, werekkada rilennai pura ripodangengngi. Werekkada, werekkada rilennai pura ripodangengngi. Fa anzalna 'alal ladzina zalamu rijzan. Aga kipaturungenni masse ri wawang maggabbawangnge. Fa anzalna 'alal ladzina zalamu rijzan. Aga kipaturungenni masse ri wawang maggabbawangnge, rijzan, pappaccidda, pappaccidda, paccallang, minas samai, pole ri langi, bima kanu yafsukun, nassabaki pada apasikenna menanro. Nassabari, nassabari pada apasikenna menanro. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini masih lanjutan dari kisah Nabi Musa alaihissalam di dalam surah Al-Baqarah ini, bahwa mancajiwi lumrah, ya, mancaji ta lumrah ro makkedae, iyaro tasseddi wawang, ya, toli engka koro makanja, engka to dena makanja. Ya, engka makanja, engka to dena makanja. Selalu berhadapan itu. Ya, istilahna engka massipa malaika, engka to massipa setan. Ya, engka Nabi Muhammad, engka to Abu Jahele. Ya, selalu berhadapan itu. Ya, engka mapute, engka mabolo. Ya, selalu berhadapan dengan orang-orang seperti itu. Ini. Ya, umma'na Nabi Musa e, ya, engka koro, ya, makanja, engka to dena makanja. Ya. Iyaro dena makanja, ini yang disampaikan ini bahwa narekko purani pudang, sudah disampaikan kebenaran itu, ternyata melanggari, maka napanurungi Puang Allah Ta'ala paccallang. Ya, napanurung Puang Allah Ta'ala paccallang. Magi napanurung Puang Allah Ta'ala paccallang? Ya, nasaba pelanggaran yang seperti itu memang sudah disampaikan oleh nabinya. Pura ripalettukekko nabinna, Nabi Musa. Uppanna-uppanna melanggarko, maka napanurung Puang Allah Ta'ala paccallanna. Ya, sama dengan kita sekarang ini. Ya, dengan kita, narekko melanggarki, ya, pasti engka pamele'na. Ya, engka pamele'na. Cuma, iyaro idi umma'na Nabitta, ya, paellona Nabitta diberikan kesempatan. Iyarengngi wettu, ya, teppa de nicalla silalona. Yalengngi lo wettu yolo. Siapa to melo sadar, melo toba, iyaro kanja'na, kanja'na ri umma'na Nabitta. Narekko engka de nassempajang, de nateppecalla, de. Iyari yolo narekko engka de nassempajang umma'na Nabi Musa, teppecalla. Ya, teppecalla. Iya, teppecalla iro. Ya, ini adalah salah satu rahmat pammase, ya, khusus kepada kita umma'na Nabitta ye, supaya, ya, diberikan kesempatan untuk sadar. Ya. Kemudian selanjutnya ada tadi kata-kata fasik di sini. Kata-kata fasik, iyaro yasengnge fase, iyanaritu tau mateppe sa, tau mateppe, tapi pego dosa maraja. Ya, pego dosa maraja. Iyana riaseng to fase. Selleng sa, umpamanya idi selleng, tapi ero selleng ero biasa mabbuno. Boto. Mappangaddi, selleng pase asenna ero. Ya, selleng pase. Orang fasik. Umat Islam yang berbuat dosa besar. Ya. Narekko kapere kan, narekko kapere tau de mettona natepperi Puang Allah Taala. Ya. Oleh karena itulah, ini salah satu hikmah yang diberikan kepada kita semua umat Islam, dibandingkan perbandingan dari umat-umat terdahulu, bahwa umat terdahulu itu ketika melanggar, maka langsung diberikan balasannya. Ya, teppa werengi paccallang pole ri Puang Allah Taala. Jamaah yang dimuliakan Allah, saya kira inilah yang saya sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.